Balu wade kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB hilu Anakalang. Ada pawatarang ya na pulung ni Maori, mala de kata habai. O Maori, ita gama na laran murukuma. Ai gama tapintana na makabibaku. Talangana na huru pata pintana na wora gama talara na majala. Ipakiri meka ti dioyang ne kana atina. Namu ki gama Maori aptompa na lapahu na wihi ma, maliru gi na laran, tulu gama waingu pulung. Amin. Oda buha na pulung na prang da tarahna ya, wal na tarinungan wasiya, na judulna, na pata gadukna na tau Babel. Na paita da ta kitab Yeremia, 51, paja 47 tomata 48, na mawina na linguna. Mula na nau, da intaka na rahina, pakuku da da marabla tau Babel. Kupajua ru da baha lumpa ba da makaya. Tahaga ku. Bulu da ba na na mainya ta awang, dek na mainya tapintana. Na riki ba na teru kia na Babel. Ngera na ban hagaru dangana. Na pata na ban dantau na wili ni Maori. Tanau na kana pulu ni Maori. Oda buha ai hatau na paama, na ma panamu nya na anana, aptompa na anana ban dadi kabai mabula nya na tadana. Na pauku na na paama ya, kan dadi ki na ana guduku, lakeda mapewikina, na mapenya babewaliana. Kana peyalanya, bagera ya na makarawa, na lumpa ba na matua. Na panamu nya ngera na, na kabibak na na muruk tapintana ya. Bisa ba na yoya nya na ati. Na amana na lakeda ya waiga, na peka nya ngera na, na angu raka angu. Aptompa na lapahu na pata murukuna na ana gun. Tagagane na madadi na anana, da na paati mana na papeka na na amana. Na padaung pimpa madil na pimpa ramana, binu da lakeda, da mpataka nya na huru pata na madama padenu. Ipangada de na kabu meha, da la namu Maori. Maka pakerong ne kaduna na anana ya. Dadi ne ka lakeda mayaga ati, mahobong. Bula ne ka na panauna na amana, bula wiki ne ka. Pataka ne ka na huru pata na mdam padenu, pataka ne ka na pemeha. Oda buha na pulung na prang da tarahna ya. Ngera na na pajajung ni Maori, ba na pahala na na tau Israel walung ta tana Babel. Yeremia na panewaina na huru pata na tau Babel na mayaga ati. Na pakidi ya na katola na mayaga na pada patoma, pataka de ngera da, pada patoma da, gera walika na malawa ga magi. Taka Yeremia na panamu da. Maori na bisa ba na haga da da yaga ati. Maori na mukangu ba na pamiyaha da hobonga. Oda buha na tau bisa ba na bula wikina. Mula na ba na dedi ba ai mukuwa. Na huru pata ya mera na ka na huru pata na tau Babel. Na huru ta naunau da na buha mane meu. Kai ngerahi na ba na pamiya. Ba na pajapu ya na tau na mayaga ati. Mula na nau panajapu. Apa kiri ya na pata gaduk na na tau Babel. Namu ya gane na paketa da na pakoli da walung limau. Mula ne Maori, mala de kata manua punya Maori. Amin. Mala de kata habai. Malangu ya maka Maori, bang panamu gama waingu pulung. Apa kiri lulu ya na pata gaduk na na tau Babel. Mata kami kairi ya na pahukumu ta dalu murukuma. Mata kama madu ma. Langka na kabiba ta lalai ta lawana ma. Mala kama tidi nama ti aka na pabuhamu na pahukumu o Maori. Amin. Oda buha de nau na pulung na prang da tarahna ya. Mala de kata like, subscribe, kata baru uda anda.